Bangladeshot Buddho dhormo ar mui no paribo, hongge. Tahole Bangladeshot hi haribo? Christian, Islam, Hare Krishna, eni paribo. Te Bangladeshot Buddho dhormo no paribo. Hale mui kene gom Buddho dhormo? Christian muge buge jei pare, Islam muge buge jei pare, Hare Krishna muge buge jei pare, te Buddho ole muge buge jei no pare. Tahole Bangladeshot Buddho dhormo no paribo. Ei age Changma thakur nei, mui o nei, tahole Buddho dhormo ar ki? Changma mile ai hodon de ekkune. Hoje bhante, ami yo bhikkhu guni obong. Changma mile ai hodon de, gabur mile ai. Te ekko buro mile mane hoje bhante bhikkhu guni gole no jo. Hoje gabur mile gole bhikkhu guni no jo. Buja? Te mui honge, udu hole do no obo, mui bhikkhu guni om. Bhikkhu guni sohoj hoda noi. Tumi je bhikkhu guni obar ho, mile guni sohoj hoda noi. Buddho dhormo mul totto hoi jom, suno. Te mile guni ho, tumi je bhikkhu guni obar ho. Mul Buddho dhormo. Te luoli nei, nek mok nei, jaga jegi nei. Te luoli nei, nek mok nei, jaga jegi nei, ei jun orohot nirban oi jebak. Te Buddhor somoy mui sange mileyo orohonte oyon, morodo orohot oyon. Buddhor somoy. Kiya? Mile ai morot no loi, jamai no loi, bo no jan, Buddhor somoy. Te morotte bo no loi. Te mile ai bo no jan, jamai no loi. Buddhor somoy se milegune sekke mile ai bo no jan, jamai no loi. Te morottune bo no loi. Ei siyan sekke luoli nei, nek mok nei, jaga jegi nei, te morodo orohot, mileyo orohonte oyon. Buddhor somoy, buja? Ikkune jano matan. Sekke mileyo pajjon, morotteyo pajjon. Mileyo orohonte, morotteyo orohot. Ikkune jano matan. Obaro. Mile morotte udi luoli ole, mile morotte nek mok ole, mile morotte jaga jegi ole, ei no obo. Te mui kene Buddho dhormo hom? Tahole Buddho dhormot hi luoli nei, nek mok nei, jaga jegi nei. Te luoli ole, nek mok ole, jaga jegi ole, ei sot trishna oi jebo goi, ogyan. Ogyan micche ecche trishna ole, ei sot luoli ole. Mile morotte asokti ole. Asokti ole, hi oi? Milebo duk pai, morotto duk pai. Milebo duk patte morotto loi jai, morotto duk patte milebore loi jai. Buja? Morotto duk patte milebore loi jai. Milebo duk patte morotto loi jai. Te Buddho hoide mile morotte luoli no obo. Mile morotte luoli ole duk pabi obo. Ebong pap obo, norogot puribo. Buddho hodani hudu ai. Mile morotte udi luoli ole, nek mok ole, tumi duk peba, pap obo, norogot puribo. Tahole Buddho te luoli obar no de, nek mok obar no de, jaga jegi obar no de. Ei je Buddho loi Goba, mui sange. Sarasari luoli nei, nek mok nei. Te Buddho yo oye orohot, Goba yo oye orohot. Ei, jitte Buddhor somoy, morotto oyon de orohot, mileyo oyon de orohot. Buddho sakke. Kiya? Suno. Milegune, Buddhor somoy, gabur mile, gom gom majje udi, raja udi, dhoni majje udi, jamai no loi, bo no jan. Te morottune bo no loi. Ei sikke mileyo orohonte, morotteyo orohot oi pajjonte. Kiya? Sekke mile ai, jamai no loi, bo no jan. Te Buddho somoy dega jatte boiyot. Gom majje udi, milebo dol, gabur mile. Te bo no jai. Te jamai no jai. Te ta dibo. Ta bap age. Te ta babe hoide, "Tui bo keno jai? Tui jamai keno jai?" Ta babe hoide. Te ta dibo re, "Tui bo keno jacche? Tui jamai keno jacche?" Tui probojja obe nahi?" Ta dibore hoide. "Tui bate jodi ugum joi, mui probojja obong. Tui jodi ugum joi, mui probojja obong. Mui bo no jei, jamai jalo." Te ta babe hoide, "Accha, mui ugum jei debo, ja." Te probojja obo ja, ta dibore hotte. Te bhikkhu hidu probojja oye goi, ek sapta orhot oye goi. Ek sapta jokon orhot oye, ta ma bappune huji oyon. Bah, ama dibo orhot oye goi de. Bah, sa, miliya, te orhot oye goi. Te ekka morodo orhot oyon. Keyo oyon, mui hoyong, "Uda, te milei motte orhot oyon sene ola. Orthat luali nei, neng mok nei, jaga jei nei, ei ya bajon. Ukkune ya no batton, milei motte. Orhot oi no batton ya, orhot oi no batton. Milebo oi loi morottore, morotto oi loi milebore. Milebo oi loi mok, morotto oi bo neng." Te milebo jagade morottore, morotto jagade milebore, ei no obo ba. Orhot no obo, nirban no obo. Te Buddho rupan mul silumge eto bojjor mui je gorongor, ta to ma khiyanye de, milei motte loli oi no pare, milei motte neng mok no ora, milei motte dagede yo. To Buddho loi Goba do. Buddho loi Goba hiyonde sara sari. Luali nei, neng mok nei. Te Buddho yo ye ni orhot, Goba yo orhot. Ei hitte Buddho somoy. Ya, motte yo orhot, milei yo orhot te yo. Ukkune ya no batton. Te kya bajon? Mileyo no loi morot, motte yo no loi mile. Te luali no ole, ei orhot to jam de. Ukkune ya no batton. Te milebo morotto loji. Te morotto milebore loji. Mui miliya, tui morot tore lo. Ei, milebo te luali gulliye, orhot to oi no pare. Budai, tahole Buddho dhormo kheyan ya, milebo te luali no oi. Te budai, milebo morot no lona. Lole hi oye? Milebo jodi morot loi, te ode mok oi, ei rupe oi jotte. Te ude ude neng oi, mok loi, te rupe oi. Tahole neng mok ole, luali ole, milebo yo duk pai, morotto yo duk pai. Yadatte. Mileyo duk pai, morotto duk pai. Ei je Buddho luali obar no de, neng obar no de. Iya, to tumi duk pabi oba, pap o, norok oba. Ta dhormo enya de Buddho. Tahole to Buddho mate bek sara sari obo te hai. Sara sari obo te hai. Ar luali nei, neng mok nei, ta dhormo, ta je mui no parim ar. Kristan dhormo, te loi pare. Te Kristan dhormo loi pare. Tar por, Kristan dhormo loi pare, Islam dhormo loi pare, Hore Krishna loi pare. Pura, kintu Buddho dhormo tahole no paribo. Ei je te hoja Bangladeshot, tahole Buddho dhormo no paribo. Kiya? Mileyo jamai loi pede noi, motte yo mok loi pede noi. Te Musolmane do neng mok oyon. Kristan dhormo do neng mok oyon. Hore Krishna tara do neng mok oyon. Te Buddho bole tui luali o nei, neng mok nei, jaga jei nei. Tahole Buddho dhormo paribo ni Bangladeshot? Te Bono mate degede Bangladeshot Buddho dhormo no paribo. Buddha, kiya? Maharat kiya? No paribo. To sara sari obo de. To milebo morotto, morotto milebo. Tahole Buddho dhormo akke no paribo. Tahole mora jeba. Se mileyo je puja ora ma kone. Prothom mileyo puja ora ma kone. Luali nei, te paribo. Nek mok nei, te paribo de. Jaga deri no gurile, te paribo. Judi luali ole, no paribo, Buddho dhormo patto noi. Nek mok ole, Buddho dhormo patto noi. Jaga deri gurile, Buddho dhormo no paribo. Te mui hoi jokon, e sobat, Buddho dhormo e janye, tale pariba. Luali nei, nek mok nei, jaga deri nei, te dugottun mukto oba, te nirban duk obo. Wa, dola dobu je luali ola. Wa, e mile botte luali ola. Te mok oye, te mile boi duk pa, mile boi duk pa te mok oye, morotte duk pa te nek oye. Te Buddho hi gotte? Karo mok no oyo, karo nek no oyo. Mok ole duk pai, nek ole duk pai, Buddho hola diye te duk pai. Jai, tumi nek, ei duk pai tumi. Te mok, ei duk pai tumi. Tale karo mok no ola, wah, karo nek no ola, bap re bap. E Buddho dhormo, buja. Te Kristan dhormo, ta dhormo nek mok oi pare. Islam dhormo, nek mok oi pare. Buja, te nek mok ondo je te. Changma mile, Bangal londo. Accha, suno. Changma mile Bangal londo. Bangal loi loi mok oi jon. E Changma mile, buja. Changma mile Bangal loi mok oi, bono bade oi jon. Changma mile handon de. O bhante, Bangal ye loi oi. O duk pette, duk pette, duk pette. Changma mile hodon de. Handon de je. Bangal ye loi oi. Duk pette, duk pette. Te mui tomar honna hoye Bangal loi. Honna boje tomare. Ei obotte, e Konok Saba, e te yo hoye. Konok Saba, te hoye de, Bangal je luyongo, duk pangotte ho. O, Bangal je luyo, duk pangotte. Konok Saba hoye de, buja. Mui je Bangal luyong bai, mui duk pangotte. E, tare hono hoye Bangal loi. Te luyo bai Bangal, te duk pan. Ei ye Changma mile yo. Jara jara Bangal luyon do. Mok oi jon. O bhante duk pette. Jara Bangal loi ai. Ja tomar honna boje. Tui Bangal luyo je. Duk pette. Hare duk dibe. Ei. Ei ye Changma mile yo. Jara luyon do. Ta duk padon do. Buja, Konok Saba yo hoye, mui yo duk pangor. Kette Bangal luyong mui, ja duk pangor. Eta ta kette Bangal luyong mui, je duk pang. Ei, te mile une suno. Jara jara Bangal luyon doi, duk padon. Suniba, mile une. Handon. Accha, te Bangal je luyegoi. Te Bangal luyegoi. Laj nei. Bangal lure suk oye. Gom beye. E luyegoi. Te je Bangal luyegoi je, Bangal lure suk. Gom. Laj nei. E luyegoi te. Te luye loi. Ei, te duk par. Laj par. E bodong luyegoi. Jebonai Konok Saba, Bangal luyegoi. Te sini hoye Konok Saba Changma, hoye de. Te ba, te Musulman mile une honde bole. Tui Happua, Jumma, Sapkeiya, Bengeiya, Musulman mile une honde. Te Konok Saba te bai lu pangor ho. Bangal je luyegoi. Te Bangal loi Musulman mile je honde. Konok Saba re, Happua, Jumma, Sapkeiya, Bengeiya. Toi Konok Saba tu Bangal loi. Te Changma lo sa ne no la. Ei, ei yo ko Bangal loi mo ta lo Bangal. Sanda, mile une suno da no. Bangal loi ni tu paron noi. Te Musulman mile je honde. Changma mile unore, tui Happua, Jumma, Sapkeiya, Bengeiya. Ede ede Musulman luyegoi, ura. Musulman mile bele hodon de. E Changma mile ure. Tui Bangal ye luyoi. Tui Happua, tui Jumma, tui Sapkeiya, tui Bengeiya. Ei, Konok Saba duk pan. Ei, mileyo duk pan. Sura, bekkune bono bade hurani. Te Bangal loi loi, te duk pan loi kule de. Buja, te kule mile de honge, loge loge loge. No loge loge bade Bangal. Tui loragoi, bono bade dai nei. Tui logoi, duk pele, bono bade dai nei. Loi paribe goi, hintu duk pele, bono bade iye dai nei. Te jara jara loyon doi, ei jara duk pele dek pele da. E Konok Sabayo huye, oke Bangal je loyon goi, duk pangotte. Kejeli ongoi, jara jara loyon do, duk paro do. Te iyoto mile agon, iune lobak kore lobak. Loi ba goi, te duk pele bono bade dai nei. Buja, jara jara loyon do, duk paro do. Nije Changma mile hon. Kiye loye goi, te Bangal kiye loye goi. Laj nei hona. Gom beye, suk koye, Bangal loi loye goi, duk pan loi kule Bangal. Te Bangal loi je laj pan loi, hora pan loi, duk pan loi, te Konok Soba Bangal loye goi. Te Bangal mile loi bile biji no pare, happo, dummo, ya, sapke ya, benge ya. Changma mile loi te mili no pare, Konok Soba. Te Changma mile hi honne? Te do bagodi. Ami tale no milibo. Ta Konok Sobat hoye, Bangal mile yo mili no pare. Changma mile yo mili no pare. Changma mile hi honne te bagodi de. Ei, mile une suno. Bangal bole goi, Changma mile yo mili no paribe ar. Musulman mile yo mili no paribe ar. Ta Musulman mile yo mile hi obo ka? Musulman mile ai, happo, dummo, sapke ya, benge ya. Te ada, Changma mile ai, tui je bagodi, tui je bagodi no mili tui. Tui bagodi tui, tui bagodi tui. Sara, do ke duk padon? Ba loi ke duk padon do? Mui sabodan gai yon, buja. Loi bhara, duk pele bono bade dai nei. Duk pele, buja. Bono bade dai nei. Dara dara loyon do, ta duk padon de. Ta, Konok Soba duk padon ji. Buja, te loiye goi ya. Ma loiye, duk pan loiye. Buja, sabodan. Ekko mui hotte sabodan. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে। নচেৎ ঠকিবে। Ha, nokol sabodan. Mui hoi jongor, ei mile mottore. Nokol sabodan. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে, নচেৎ ঠকিবে। Balo mondo seba. Andaj pande guri no loiyo. Ei andaj pande guri loiye goi Bangal mile Bangal. Ei duk paro pande. Ei sabodan noi, ei mui hoi dilung. Nokol sabodan. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে, নচেৎ ঠকিবে, mui hoi jongor. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে, নচেৎ ঠকিবে। Ei tokkon doi kune. Changma mile Bangal loiye, ei tokkon doi, duk padon. Buja, ei je mui hotte sabodan, seyo nokol sabodan. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে। Mui hoi jongor te ya. ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে। নচেৎ ঠকিবে। No thogibe. Nokol sabodan. Seyo nokol gora puribo. Buja? Nokol lole kene duk peba. Buja? Asol lobong. Nokol no loiyo. Ei nokol goye, ei duk paro loiyo ni. Buja, ei duk paron doi, mui hoi dilung, songkhet jongor, sabodan. জ্ঞানহারা হইবেন না, tomar hotte, ei Changma mile hotte. জ্ঞানহারা হইবেন না, ক্রয়কালে ভালো মন্দ দেখিয়া লইবেন, নচেৎ ঠকিবেন। Buja, tui gyan hara no oba. Andaj pande guri no loiyo, জ্ঞানহারা হইবেন না। ক্রয়কালে, lode, ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে। ভালো মন্দ দেখিয়া, নচেৎ ঠকিবে। Ei, ta balo mondo no san, ei tokkon, ei duk pade. Mui sabodan guri jung gai, bujo? Bono bade hi diye? Sabodan! Sabodan, thogibe. Mui bekkore sabodan, mui sabodan, seyo nokol. Dora bole thogibe. Nokol gora pore. Buja? Sabodan, mui bekkore jani dilung, sabodan o. ভালো মন্দ দেখিয়া লইবে, নচেৎ ঠকিবে। Ei dugottun mukto nirban. Mukto sele, tahole ki diye? Priyo prem, bhalobasa no gorana. Buddho dhormo mane jani jani. Jodi nirban so, kattun, ki diye, mile ok, morot ok. Karon loi priyo, prem, bhalobasa jodi no golle nirban duk obo. Jodi nirban bodai. Karon loi priyo, prem, bhalobasa no goriba gori jabo. Jodi karon loi priyo, prem, bhalobasa no golle nirban duk obo. Buja. Suge de bare, oi jaben, sadhu, sadhu.